Dangu riki mata mbaha eti nda, bata patoma ngarangiangu. Rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndiri ta diha na pulu i Miri, malanda tambayang. Do Ala Ama ma maninggu la awang majangga, Ama mawanya na tamuna i Miri Yehu Karitu. La rehi na yena Miri pakiring manyaka la patingi rongu na pulu piaka li panaumu. Ia watuna mata rokau puanda panabu riki na jipu jalanda kundang ama. Ia mapiku la patingi rongu na pulu piaka li panaumu. Do tundaki peramau aru kama dangu na matuamu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu makarai kau. Do Miri Ala Ama ma maninggu la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, na pulungu na padihanda la rehi na yena, welingu la buku wasiatu. Na pingina wuku ya na mahamu. Papahurungu la kawudu 7 la mata 17 lupa la mata 29 na. Bana kaka ya i Muha na padatanda ya da banjaru ba nyunaka papindina i Ala la pahalaha nyuda, taka ndada pianya duda. La mata 25 na. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na anakiada i Ani na tamuna. Na dunja kunya da payulu wana. Parai na bana katataku bana rongu kayaraku mbiara kawinga la uma au. Na manyama lupa ilu ya ya kanggara ia hingu la kuru awana. Taka ia ya na inana duna nda na mbutingu bana manahu na yuanggaru uha ya na kawinga. Na kanabu hina mbiara tanyalang. Nuna na kiada ia Ani na manyamalu la paputuha da mbiara kawinga. Nu na mbeni kana inana. Na kayambaku na anana. Napa na manua du wana na parimana. Ka hina nya kana anana. Nggiki hi ndia tarima ya. Na pawukunggu ba mahamu ya wana la etina. Taka na inana na hina rohu ya na anana hina paluakanya. Na pawukuna ba na hamu ya. Rima na nya ambu na manua la mbiara kawinga wana ya. Ia ya na njalana una bana kayambakunya na anana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Muha nda uku handuka ya na ia etina bana ngitaha da banjaruna bana kapidihuha paraina na tau Mahiru. Handakangu na rihi na ngitaha da tau madua banjaru Hirailu bada palumungu hina li paduanja papadiraha. Taka da madua nda da rongu aya. Nuna ha atu na hili wunda beli ya rukuna i Muha bana pameti ya na tau Mahiru. Taka nu Muha bana pameti ya na tau Mahiru kahiri nanja nyuda lati da banjaruna. Taka padainguna ba panjala wangu ya. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nu i Muha mangadatu nanyaka hina palai hanggangu la Midiangu. Na nyuna rukuna i Muha ndia hupu dira ana lai nu. Hili pindi beli mana duna paraina i Allah la pakapipi ya na banjaruna. I Allah wikina makapipi na mandula ya i Muha la palaku ya na pawukuna na mahamu la ngarangia na mapadeningu. Nyuta la pawukunda na mahamu, nda na kataku parai angunda patau. Da hidu da eti kanandingunda. Talangana tamanjaria la palaku na mahamu la angunda patau. Na nyuna pangadangu pahamu pakunya. Na pahinjala na hulu patakanda na la tau la daluku ya na mahamu. Hi nda na kataku hi nda na tarima ya parai angunda. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Ambu manjaria du la palaku ya na mahamu. Karai ya na mapingu pangadangu welingu lai Allah. Kapiku manggananda bata wuku ya na mahamu. Kata palaku ya wangu ngarangia mapadeningu. Amingu. Malanda tambayang. Hala manyaka Miri la patingi rongu na pulu piaka li panaumu. Ya batuna matarua dangu kawili etima, ba ma palaku ya na mahamu manunju ya na pambuha dangu na pawukumu la dalu luri na pawuamu nggama. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu makarai kau, do Miri Ala Ama ma maninggu la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, hupuna lai ya na pulungu na padihanda la rehi na yena. Ambu maruamba du la pa-like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yena la angu mbuhanda bunda padaka da tau na mapawai lai Miri dangu da marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu, kanadu nyuta bata mariang kapandulangu la dalu bata bua baru ya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB GKI TV. Matawa kana papurunda wai mangulung wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.